Kata vampire mong ne da. Vampire mong ne, alai tung si. Tangkhul vampire yol ne. Ningshisannaobing, ringphai nathumli, nathumna iwui video yangmi vang. Arui ina nathumli iwui content hi ithumwui art, ithumwui interest, ithumwui them, ithumwui ranmi kahai themsak chi share sākhangarok, kala ithumna tamkhui kapai, tamkhui khangaroka video sāngasakngai, kala aruiwui thāda atam chungda matuilila ina vāki kaji hi amei pamyo shimli rimli thuida vāra. Ithumna leishipailāk kahai miyur akhana hi, kala awuili talent leilāk kahai hi, art li ningsanglāk kahai, not only music, kala thāda fun, thāda mili, thāda lumlao pangsak, kathā katonga awuili talent lei kha, khamataiya aja awui shim ana semkahai themsak chi yangkhavai sāsa. Okay. Let's go. Ma, khawui yang. Kasin atam nida timing ni sāhaida ni rāda da ni. Ta tu lang bol ka sāng ban ni he. Gujarat ni summer ni he. Gujarat liang. Ya, wow. Kal ya, kal. Tu, tu, tu. Oh, thāda hiya ngam boss ne. Hiva, aruiwui thing akru lam ning yang, hiva yang, thinglāk yang. Ai, ya. Oh. Ai, i sawmill li vā jiva hair dye sāhaowa jina ina. Wow. Oh, hi ithum hair khai i khuihaowa da ina khuilu. Khuida da ina. Chālai shoklu hi. Ung sāhaowa haida. Aga hiwui hi. Hair khai, i hair khai khai kum sāne. Hair khai khai yang? Ma. Artist wui thāda ning hi dao. Ma. Art ni ningsāhaowa lānda la yang thāda. Ma jina ina hi aru hi, hila thāda hāngngai. Oh hi, hili ngalunggui hi sangda leibing hi. Chatong lamlai kong khikha ara tamna ngalunggui samphang ki nila. Samphang. Ina aramwui ngalungguibing hila hili kazip me jin. Khani topbingna kong ju ngalunggui theng kha tu ya. Che khani topbing nao to rai le hili ngalunggui chi. Ji. Athum ngalunggui ji, ji, ji. Oh. Hi ainala thāda, kaina leiwui sinā longshok mo ainala thāda. Oh. Sinā rāzang lei ko hiva. Color ji, thāda hiwui hi color dei rāzang jiakha khi lei. Ai, da khi color thāda. Ai, sor, sak tila sor rang lei ko hiva sinā longshok da lei ko. Laga hiva, hiva atung vai lei ko. Ai, chila sing hatai sāle sā, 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 sā. Then, ai, ta khai ke mi wa ta sing kau se laga samna pon yo. Laga nawuili the creative sā chi the wall hi ngateingarok sāser jin dang jiakha. Hili atungli cement zangra, laga design nao chi. The color la ngateitei rāda laga interesting hāngngasak chi chi. Hi thing la ol bai. Hi pa hi teak ne. Oh. Kha awui texture chi ne ningchāng chi le. Oi, yo, hi texture bai yo. Hila thāda art akha khuishok chi ina thāda. Thing katei pamning le hi pa hāngngai de ina thāda hai san. Wa na da wui thing la kathā yang thāda awui texture zat wan chi. Thāda ithum artist bing va, arui nathum hi amuk he mi sāhaoda nathum theida. Yangngai yangkha thāda khikha kashok hi ningchāng tu la ya. Ai, chi ne chi. Hi thāda yak tarai laga ara mata la leisā hi ningchāng chi ithum mang va. Hila kasak ot da hi. Oh. Hi ngalunggui, ngalunggui na thing manat laga thāda phākhui laga sai ha nu. Ina ara hangko kapung kongrāli yao thiva jina, chili phur lei hi da, awa yu kharchan chan da, kharan tang chek da la. Acha. Jina chili vālaga, aja thākha vāyang laga da vālaga. Kongrā chili zat zat laga, as, ju kam yao li pok jin, souvenir akha kumi lo se, shim lung hai khavai da, ya. Ju shang shang kaja, kong phei nao li hi hai mi hai sa. Souvenir ya. Jina ina ju wi, ji sā da, hi thai thing ang yungai na, ngalunggui, hi phāshan sār khai hi. Oh, tu li souvenir khipā hon mak lei no li khalei ni. Ai hi khalei ni ai hi. Ina hi pa hi la, hi la chi pom me, hi pa hi la jang. Hi, ina khai sui sui jali, kong khai ta sa jino. Oho. Ina thing akor hi la jang, ina ka, hi wa hi, ina ka teo ka shep ung shep mai ka wa. Miwui akor thāda, miwui amai tangkhai thāda shokhaora kaji hi khunglaga. Baila. Ina khunglaga ungsem. Shokhaora kaji shoklao yang? Shokhai. Ene, nungsang kong pat kai je. Aha. Chili mindailaga thāda, khanei theirong, khanei tektai thāda nina. O te hila, oh, hila mi semkahaosne, laga Japan, Japan kona kang cham cham. As, khanei theirongla mi onmi kahaina hi. Ba, ba. Beautiful. Hiwui lungkui pai na ba? Hi pai na i ara kangkum chong kazat chili lungkui pai hi thāda vathei chila. Acha. Chieina ina, as, lungkui pai hi va. Hi akha shok chila, hi im khui khung macha pai mada, kong ai hi chui phung de se. As. Kong chieina hi ngo long lak jang. Iling shok zatbingna chieina, mung shok zangai mada. Chieina ina arui, ara shong ha, hili haida khaleibing je. Oh, oh. Hibing hi, ngalungkui apam ting ting da, ara jin ba Andaman wui. Oh, chapa, mai ting ba je. Ara jin Chennai wui, je na. Ina khava khava apambingwui je. Je, thāda khungning, je ngalungkui je leng ra je. As. Hi ngalungkui matham je jang. Chungne. Nawui ot phungzatla flight la hina green san le. Lungkui phungzat ri. Chili security li jang, check chat li jang, khi phungzat khala, khi sāda khala kaji wui. Hiwui pai na ba kaha thing ina. Ai, kaha thing thāda, akha leisā chieina, ai, thāda kani, haonao kasem naosne, thāda sem. Nawui pāng eina semsālak yang? Ma. Ai, hi pai la, somili haisā jino, hair dye sā jino, chieina. Ina, ai, thākha thāda khuilaga, hi ngalu thing akui kui ta sāo mo. Oh. Chieina thā akui, hi akui onmi sāone, thāda ina, hi thāda sālaga. Ara chila suli ahān da. Kaji thāda workshop thāda lei je. Kaji thāda workshop thāda lei hi akui. Aka thāda awui thāda zang kai jao le ma, workshop la lei workshop je. Lei je. Chieina, athum thing mahatkhui pai thu mo. Oh. Chieina, hatta kahaina, khash hatta hatta me sā chieina ina. Ai, thākha hi akui onmi haone thāda hi onmi sālaga, ina unghai kahaina. Wow. As, kapai ningchāng ni nai ve. Ai, thāda, i kha le ringphā lei, wo ningching ni kha lei. Ai, kachang ni. Ai, hila, hibing hila, khangkhui mangso, khikha KFC khali, chili thāda hair dye leisā chieina, khui khunglaga, var hi khunglaga, ngavai thing hili thāda ungsangailaga, var da che, mo eina haimi ga. Var nga var pamda khi thao le shim ni. Ina, meiphuli thot pamsā chieina, ina sāshim chailaga ina. Ai, khia, i khuira hi ot leida, ina khung kahaina, thāda hi, thing mei chuita kahai khi khala, ara, hi ina, mahaila. Mahai hili ina. Ari te sāngailaga ara va, thāda, decoration hai kai sāo la ara va. Thāda hi, hila art piece, hi va ara thot, thāda, mapāla lei ki jo ni ne. Mai. Hair hao jo ti tong, thāda kazem khui no hi. Chini. Hiwui pai la, lungkui pai mathāna lei de hi, jiakha, photo pai na, pai de. Iwuili khangaruirui khalei photo, ina frame mak sālei khalei jin de ja. Are, yang yang kha thāda, akha shok, chieina i kongli thākha, ngalungkui thāli paktak lei, lungharbing ji khi shok lei ji yangda laga, ya, am ji kap cha jino. Ya, ina, are, hithā, thāda, iwuili. Oh, oh, okay. Thāda object khani thāda showcase sālaga. Thāda hi yang no, kongli zatin na va thāda khai ma, mayangla, hithāwui chatla, tong yangzat thāda yang. A khai ya, mi yang sung ne ro ye. Ai, kachang ni. Hithā pa le yangzat thāda. Thāda hi lang ni, na thāda sāda lei hi, nawui ringkaphā khangayam hili la khamalip jao le thāda. Ithumna art li khamalip ya. Mai. Ai, hi pai la ina thāda ngalungkui pāng kasrao ki jem ringphā mada ina. Ai, thākha va hili tik, tat sanghaora, laga hili va cement kha sanghai jack chili ang tak dira sanghaora, khi sa, oh, thāda ya. Ai, hili ngalungkui lei, tik lei, hi ngalungkui hi. Hila, ina UPC li, UPC church li ngathor service ji ina khuida zangwon ji. Oh. Ina ngathor service khuilaga ngazin chong ji thāda khuilaga kamchong li, kamchong no, chili tālaga shongfali ina pāng eina thāda kapangkhui zatlak jine. Oh. Laga thāda thāda phungkhuilaga hi ungsang jang. Oh. Ina hiwui wa saida shong jina va, Lamlang Ketwui ngalung. Yang? Oh, Lamlang Ketwui. Chieina ara shong jina va Ringwuiwui ngalung. Khu katongwui rāda kahaine. Khu katongwui rāda. As, hiwui azing pai na. Hiwui akha shong zangda lei pa hi. Oh. Hi pa hina Ringwuiwui. As. Ngalungkui kakhui, ya ne, Ringwui. Khu katongwui museum on hao lei pa. Mamang li sangda lei chili ngu. Ringwuiwui khikha ji khuilaga yang. Wow. As are. Ya ne. Oh, hili akha interesting sālāk akha lei lei ko, hila. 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 Hila, ara shongfa kasembingna shingta marao shongki kaji, shingkap shong chi, shongfa JCB na kotlaga alungli hi zangsā jina. Ai, ali mise, hithāya, ava ningchānglāka da athumna haimi sāda, ina shimli khunglaga ina, ara, ro sāli sā chi ina, teokha thāda, machu kha thāda semlaga ina. Ai, hi, jaling wi ka, khi lon da marar shabai jila hi. Jaling da langwi ko, jaling wa hi ya ka maham rom ne da le hok la yong. Khi haklākla khamrar lamrar lāk ya. Os. Khi sa. Chi naoda naoda la, hi da wi cha, khi ka, da semkhui bai le ka ba, amei ba mili milo. Ai, ili milo, ili milo. Ma, as. Hibing hila. Shongfali i Ukhrul roi na hānda jiva. Khipāshu gari, Shaktiman ka Tata kalo class kaida, akhu tik shongfali chaida sā jila. Yaina as, Tata shongfa class kakaiva, akhu hi ina khungaora da ina route khuilaga, ina thāda class semkhui. Table lim sang, alungli ungsanglaga thākha ba. As. Thāda crystal khi ka. Katong i kharjan ne kaino nawi. Hila Shaktiman tao ngatāk laga kai kai tao i ka. Da nyang. Ma, ngatāk laga shongfali. Kai kai wi. Kai kai wi khi kaji. Chaida. Decoration sākahai lo hi. Chi route khuilaga ina da. As. Ungsangkahai lo. Kapai ni ne me. Ina, hila chipam ne hi. Ramthingli var na um thana var um sā, var him thana var sā jila. Oh. Ina, apai te, ithumda athumna dry flower chi pum diriba. Dry mushroom eina wan semkhuila thāda. Ai. Dry mushroom ya. Mai thāda. Ai, chilak, chilak. Semsākahai ni. As, nawi thāda shim katong hi thāda ithumwui creative tarākha zanglāk tali ko, yanglaga. Thāda ringphai wai ta sāpam kuno hila. As, nawi rāpam ki chi, shinao pa chi ringphai ko. Ala, chi kai chi pam thāda. Hiwi chikhai bai ba. I mean, sorry, kating bai ba. Ai, khili le. Mo light sang jika khila. Ai, na lungli light sang jin da, laga light sanglaga chi sāda shār khi sā jin. Oh. Ka hila thāda, hayura khani da ina thāda pan khai ne. Okay. Acha. Ya, khangchai ne, thar chari khai ni jam no. Ra, jang. Laga thāda ro, chik thāda hi ni jang. Khamong semli khangchao, chikhai ji makhuingai ji tu ni. Ina makhuingai ji na, thāda chikhai phrak ta khai jat jang. Oi thāda, phrak ta jati hatkhui khi sālaga hila, ina sākhui. Ina, ore, chowki hila, ina, company chowki pam ngai no. Ma, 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 ina, chowki ina, yang? Hila, ina, hi thāda semlaga, hi thāda curve kasā khi ka, hiwi katong ka hi, ina, hi semsang khi sālaga, hao pungkhong. Hila nana semsar ni yang? Ma. Thāda nawi va, thāda nana semsar laga nawi pang chemang hi. Mai hi chim ni. As, kapai ni ko. Ngayā la, kateo sai rāra ba tamang phaira ka, hila da, nana khang mi lo chua re wi, wall ba hi, pillar ba hi ba. Kachi thao mong kale no pillar ya, da smooth sālāk majila, thāda. Ai. Rough kasā la lam thana ja le wo. Pillar ba hi jang, ina, i Andaman li, chili chat le laga, cave akha vai wo. Oh. Jang limestone khi ka jang, cave. Oh. Ina atung wi, chu wi, pillar ji, da, ngayi dao khi ka ji. Evening li rāzang jila. Oh. Jen rāzang jen. Cave thāda yang? Jen ina acha, acha, hi acha. Semli alungli mari sanghailaga jen, bricks chi thāda semkā khi sālaga chitungli khangchao cement jen thāda shape chi semlaga ali tara yang binding wire chi. Jen shape thāda semsālaga chi sanglaga chi cement chi jen semkālaga katheng rai re jen chu chili white cement hi Sangri. White cement sangrilaga chi shape semsā jen atung eina white cement arai na liquid chi thāda ngavat lan paste moina haidalui laga awui yik dao phipam chi thāda pamsākahai. Acha, acha, acha. Thāda chi process chi pailāk majim ni dang. Ai, thāda. Ni ya. Ra thāda ngum main sā kam ning la. Ngatei de rāsā white cement rāzang. Alungli, akha kazang li, yang. Nepuk ne jero phei kum than ni hi. Thang, mari sāla zang, acha. Leila zang, cement la khi kazang zang. As, thāda na thāda phor nawi kau shimi, moina. Nawi shimi mapai tham ko thāda. Eh, ibana thāda. Maram tarākha leiko. Ramthing thāli kapam mi mongai na, thāda pamngai mi de ina. Oh. Jen thāda, khola thāda, kap marun nu. Kayāng na mashā lai na lei, nawi shim ba ringphānai ve. Mai thāda kayāng ringphānai thāda. Ara hiwi, nawi shimi kasem hi, thāda zingkum kayākha zang thāda, atam ina jika. Ai, apang kazanglāk wo, kira ara athang ina kahāng ngalungkui pa je. Ngalungkui wi, khamtek wi, khi ka texture ina theng sangai da. Chi, sharni singlaga khamrar, khangpet bing je khuita sālaga khamrar chi chālaina taila khi sālaga. Da, chithā jila tam ka kang ka iwi. Oh. Thāda, mai khi kam nim ne iwi shimi kathāla iwi ningchāng ai ne thāda ina ningchāng sang shokngai je. Chi ina thāda sākhui da i phā. Chi ni. Then chi. Thāda hila art piece akha ne da iwi. Mashung, ningkhui. Mashung. Ma thāda ara ina la jing hānngai ji ne da nana hi shimi semkailaga na vang. As silin yamung nam na ve kajida leikam ning ka thāda. Ai. Ya, thāda ringphāya hi, thāda nawui ningli khi feel sāda nana shim semkhuilaga hili kapam jaole. Hili kapam hi. Iya ringphālāka thāda. Kajiva hi ina, hi thāda yekserhailaga, hi thāda shokngasakra, thāda khi sālaga chi khi kashok haoda yang. Chieina, hiwui arui hi ngalungkui ara chi. Ara chili ngalungkui lei, hili kachik laga leida khaleipa hi. Oh. Hila, ringwui kajiva, shongfa chi mintālaga chili ngalungkui hiri lei sāya, aphek aphek eina. Eina, ina, os thāda hi thāda ngahānla khuilaga ina chi khuilaga shimli khuitālaga, cutter chieina. Os. Chi hātlaga block size eina hiri eina, katat khuiser khi sālaga. Ngalungkuipa chila. Oh. Thāda hi ithum manava khalomang phaning chila kathālala nawui hiva. Apam akha akhali kongli zatlala thāda semkhui kapaipai chi khuiunglaga katong kazip kakhui no yang. Iwui shim hi yang, hānglāksa kajiva thāda hair khai tong chi, ina thāda polish sākhui khi sālaga, os, iram chishong apam chili athum sāsing, kathākha ithumwui ngalungkui, ithumwui thing chipa chila hithāda sākhuilaga sāsi chi athum ungthei thāda athumla. Oh, thāda kha khai akha leira ithum, kaji hi kaphaninglaga, ina thāda komsanglaga, chi polish sākhuilaga kasang tarākha zang chi no i. Acha. Okay, laga arui ina nali thāda teohana wai, nashi shinao, chinaongarā hi, thāda kaikhana makatheila leiwo, thāda kayākha, laga nashi ava ava, thāda arui thāda hili pamsāra laga thāda. Ishāvā chieina ito shipre khani, i, thāda ithum thāda pam. Nashi mati yang. Chi nashi pāva thāda rāda khaleipa chi. Course makumda chang. Course makumda marāpairang chi yang. Hi le marāngda hi. Oh, okay. Hila, ina hi mari sāsang chi, mayangwuili vāyang chi, athumwui catalog chi, mayangwui design mang, peacock, nungkok, yang, thāda mang chi, ina. Ai, kachiwui thāda sāra leida ina hi. Seikui. Seikui hi mayangbing chili thāda sālaga. Arui theida. Ina seikui semkhuilaga. Thāda, ithum kaphungshim, ithum Chilak Tangkhul ni. Phungshimla, ithumwui thāda, ithumwui identity sāda ithumwui achu akhan chi thāda sang, shinlaga sāpaila. Mashun. Mayangwui, sāmikahai Meitei mayangwui chimang vākhuilaga sangpamlaga. Kachungni, kachungni. Nawui shim hi semmiva thāda, paisa kathāna, kava kayākha zangrao thāda. Haira pai na jiakha kachungcha nana semhaira chili yang. Ai, paisala kayākha zangna lo chi, lakh, thāda 10 mati 15 zangda. Acha. Ithumwui vākva paisa maleimana thāda masākharāla pamsāra thāda kha creative sāpa china khamtaina. Ai, yang. China khamtaina, thāda ithumwuili otpa hi chālei haoda, shichinpa chālei haoda. Chithā shichinlaga la thāda sāpai. Thāda kathāmei thāda nava hili kasāng kharei, hili pamkam ni ayarli thāda kayākha shida shokto hiwui na. Thāda nali thāda mina thāda akha akha hoka thāda zat cha na ot chaole thāda. Ai, ot hi, ithum event thā khikha khalei hi chang. Arui chang chang hiva, achon thangwui eina thāda ngachee rāshona rākahaina kha, aja hili ithum Tangkhul thāda artist bing hi, arui June, July hili ungkhangsam, aja hi, hi achon thang festival akha vāi, thāda hi festival akha china, thāda arui chang china, ngachang sāhaopai. Acha. Break hi June, July li lui khavā atam sāhaomo, ithum Tangkhul naobing. Then festival ma. Thā hi khangsam sāhao chi, thāda. Ma yang. Kha festival. Mamang chili, thāda kazat chi, iya, hili, thāda hiwui eina zatsangna, laga vāpi sangmamang ni va khangachei na. Vāra, vāsāhailaga, program la kupsanghailaga, iwui pet li ungpi phungra. Kayākha huisālala, pung 10 kha paroli kupsālala, apam chiwui eina thāda hanunglaga hili pung kathum matili, ai, ayala marem vālaga hili ung, Mahadev li kaching thanghaoya, hi ungzang. Ai. Thāda hili ungpak khi sālaga, iya, ching thor chi pi. Ara yang thor pi ar teng, yam pi tu te. Thāda vampire mong ne, thāda. Vampire mong ne, ara ithum. Tangkhul vampire jol ne. Then thāda Manipur li pung kathum pung matili kharing hi ithum. Thāda khani lemra. Thor rākhamathotbing chi, tui por sai khai. Bing thor yang? Then ara iya, thāda, kachungcha otpa hi ngayā sāya. Acha, acha. Ai, thāda Kala, chi, ithum, na, iya, nala chat leira bing chila, chi pa wa artist bing hi. Mashunga, mashunga. Thāda ithum kuingatok wui main thāda creativity wui compartment pa chi, pung mati makhaili shoyo. Mati makhaili. Pung mati makhaili. Then laa kapi runo, yang, laa kapi runo, amu yek runo, khikha thāda, nali inspire sāki kaji, nali thāda khikha rāzangki kaji chi, pung mati makhai, kathā rāzangphok ro. Mati makhai ngai. Iwui ni thāda. Kachungcha laa hi, laa ina kapikahai chieina dala, laa bing chieina dala, chiwui atam chili rākatā ne, arui kapang thā hi, pung chithong chi kha thakta rātā te. Pung kathum teokha langlaga, ya. Ai, kachang ne nawui laa, thāda mathāna nāngai, tiru zangna nāngai laabing chi, kathāda kachinla vākhui chili, kotkhuili, kha nawui pung mati makhai atam chili rākatā sālu mo yang? Ma, chi thāli rātā. Oh, chi. Then mi horde laga mi, thāda akhon akhak shāda laga va, tui hi akhalam rāda zili. Mashunga, mashunga. Arui nana hān thāda, arui ithumwui vangla, thāda art kasā hi, quite sāmei, ithum yāli sā hi mangā khuimi kharshi. Ah, chi sai. Ithumwui artist bing hi, thāda hila akha ngahānlāk haowe. Thāda nana ngaso zatda khalei, thāda nawui experience tarākha leida lei. Kathāda ithum artist bing hi, nathumna thāda zatda khalei, vang kathā hi, thāda ringda khalei hi, thāda kathāmei to, thāda ringpai leila, thāda naoda khanuithotbing hi vang ithum artist bing thāda hi, thāda hiwui apong hinala. Ai, hiwuili hānglo jiakha va, mamang chili khalei laga va, Guru Long, Guru Ruben Long, Amei So Long, athum khikha bing atam chili va, khalei laga, athumli chili va. Pheisā samphang maningla, athumna amisanglaga, vāsā jida. Vāsālaga jutungli, nyashongla poster thetsatlaga, chathainai da maida, maida hāngkahai chi poster napman chi mlekmanlaga. Kha ara ithumwuili hon thāda tangwon naobing hi, artist bingli katomei kharao da, event akha khikha, thāda kateonao khikha artist bing hi, hose kaji hi, lei roksāda, artist vābingli la kateomei kasāla, thāda samphang roksāda. Ara ringpai phokhaira ya. Acha, acha. Chieina ina arui khanuithotbingli ina teokha thāda support milaga khikha thāda semkhangai kaji pa hi, hiwui phipam hina, mong hina leiakha va hiwui thili va. Nathumna kateokha thāda background chi, thāda kateokha professional sāmeida khikha train sāki sālaga va, chi pailani ringhaora da phui. Aruila mong hili. Pheisā katā hi, kachāng hili, lupā thiham, thiham phangā tānkida masakla. Chino, thāda nala mahāmingaira nawui da income thāda, thāda chungwui chili nana tānkhui kachāng akhali. Ai, lupā lakh khala tānda ve. Acha, paining triya. Thāda chi, thāda shokra da khanuithotbing vangla da, thāda hi apongli income akha, thāda apong lei yang. Ai, ningsanglāk eina athum art chili ningsanglāk eina am thalāk eina sākha va. Thāda ara mibing va katongngailāk eina leila yang, mibing thāda appreciate sākathei khi lei haoja. Ara chieina artist pao tung leira thāda. Athum paina athumwui ot chi, art chi, common masāma unique sāphung yang, athumwui chi. Khaikang mi awui sākathei chi, thākhamei tarāli shik sāvai ura. Kha avu chi unique sāhaiakha va, chi maintain sāhaiakha va. Thāda ringpai ura, kha chunghaiakha va, ngaraichai mangakha va. Akha thāda leiakha, alim hol, khangatei li hol ki. Chili dai ma. Ina a hi unique sāki jiakha va, thāda ringpai khalei ura da, yes. Okay, okay. Akhon ninala, nashiwui hili sound mai hinala, teokha disturb sālei aja yang. Ai, ithum hi tampak haili pamao ke, chieina ara va, athum hi thermal li theiping no hi, de thermal. Chieina athum hi, akhamang hi athumla. Apam chili va chieina, ngarok khavai masāki te hi. Athum kaching lei chang ra pamda phui no athum. Kachang ni ya. Background music pa ini kini va masangla shi wi chieina sāngai ni ara hi. Ya ara hi pa hi. Hi aja hi hap kachāng hi, mang sāna ra de. Iya hi, ili thanpi akhon te hi. Hai thanpi te ara ili va. Aja hi akhon pailak pa ningchāng nama, tam tam ngavai aja hi yang. Chieina ara hi, hi angyala ina khang, angyala hi nganālaga, athum hi maipibingwui laa sākapam, maipābingwui laa sākapam hi nganālaga, ina arui kathara kha, maiti laa kha kapi, ai laga lei te. Oh, maiti laa na. Chieina chi, chili, okay, thākha va, aja hi maipiwui kachap ringkhanga, thāda deep sorrow chang, aja hi, akha chi ina background sangra, da angyam chukhui. Oh, chila pung kathum khai lang sā ya. Kathum khai lang, kathum khai lang sam pung no ye. Mai. Okay, okay. Ri phai cho thāda, mama, kharā kharā chi thāda. Mama. Leida khalei chili thāda, ithumna atep sāthem ra ma ningla. Chithāsei. Chili va kharā pamda ocho. Chithāsei, ithumna sai, thāda Imphal li pam chi sālak. Chithāra ya. Arui ina nali thāda gift no, kyo no ngangai chi no. Thāda iwui gift pa hi thāda khikha sālak kai ning kha, hiwui gift pa hi thāda memory sāda haingasakngai chi nali. Hi pa. No, ya, unique sāda lei ya. Iwui hila thāda khararchan nana kahāng thāda phailaga hānghao kahaina iwui hila. Kateokha, kateokha phai sos ne. Ya, ina khayang shida ina songai lu hai la ra hi. Acha. Ya, ai nawui kathem sākathei pa ja kalu dila. Kha, kahā kor eina, kahā na eina. No hi kahā na ni la hi. Kahā na ni me. Kahā na. Kahā na iram yamkuili kya le le, ya? Chine. Kahā na. Puta se hi. Gai la. Puta se. Mai thok se gai de ye. Ai, khararchan ini ngarui ngarui na da le, o, her khai o de da rut kakhui yang da ithum art ningsangbing ye. No kahā kor da ila maphaning sāmane. Ila maphaning sālamane kahā rong li va pam je phaning ung je. Ina ngashan thao chili ningchāng nao mo. Ma. Aja akhang khi kachang, de, no hi, no ithum. Tu hi na, ningchānglak hai tu ungtal behar ve no hi ya. Ai, no vang chālak da no room li hailaga, kang yu gai chi i yangngai na gai ne da. Memory vang da haimilak ve. Achi wa. Haklāk kahai ot akha rang rum sung mi haira bai. Ai, da ni, da ringphai ni za da pani kami ji. Hi kahawui ana hi. Thāda ila thāda, atang hang thāda, arong ji thāda, yung yu ba lei da lei thāda, hinglaga kathei ji. Us siam thanai vai thāda, naoda puta laga, shima nao ji. Shibam vai thāda. Khuilaga, napsanglaga, aka science ne da ina khuiyunglaga, ung nap yang ji no. Laga hili na vang chamai tui ji, phalaga hi, tui bai hen thāda. Hi thāda sākahai sāni. Ai nu hi, kaha ana ila i ningchāng e, tu hi ningchāng, thāda, hi ningchāng no ina hithā hi ya. Acha, acha. Ithumli leida khalei hair khai, khi kam sāpai ne da phaning sā hili. Thāda aman leilāk eina saklāk sākhui kahai hi, hithā hi. Ithum hithā promote sāki ji no. Kala khanuithotbingli lāngai ji ne. Iram ina ramli leida khalei, khi kam sāpai leida khalei ji. Thā hi khi sāpai leida khalei ji. No hi. Kaha kor eina thāda, kaha ana eina thā sāra ji. Ara hi exhibition li khikha, art li khikha li vāsi ji hi. Auction li khuivāsa ara wa ji te hi. Ai kachang ne. Ada yogite ji sor thāda yorlaga, man ji lāk eina yor ji lei. Crore ka ji ne. Ka ara ithum Tangkhulnaobingla, art li appreciate sāthei me, ai, art sāthei li me. Yang, jena ara chiwang ringphai. Kala art li appreciate sāthei kahaibing hi. Sāthei phok haira kaji hi, yur jat ji. Ka phok haira kaji. Mashunga, mashunga. Ka yur jat mang mu de ka art li khikha lāk appreciate sāmi. Mashunga, mashunga. Eh, nyang ngare nu ya. Okathuili leilāk rang ji. Ma. Laga i khala dala i vangla kahai na kasā first time ne, ila khivā kahai ni yangkhuilaga sāmaning ne. Ada kaha anali khi sā ching liang da dam Ilam ju thela ju rang hi kaphao bing wi. Ama, bing lam thela rang ya hi ba ya. Ai, ai, thāda, na, thāda, ithum, ana hi nung dala, jeni ni hang no. Ithumli, sok pam ithumli leida khalei tong hi, arui kaha ana, jang ka, kapā rai ne ithum pa shili khikha li sang ka, sākakhui kaha thingai na sākhui khikha sā jen, ithumwui ngasok pam saikora ithumwui leida khalei shichinda khalei yamkok, luk, tal no yang khi, kahawui eina, thingwui eina, sivāwui, mafuwui, hi, chi sā, jeni na, arui langkhupi chi, ngapakpai ri la khamte kang hongwui eina ta, chi, chiwui vang no, ta hi, iwui identity onao lei. Mashun. Ani ang nai chok. Ai, chi, pai ko. Ko ta ka. Dina, thāda nawui shimli horchamli nam tha, lai nai laga, thāda hi khalei eina la lummeirun cho. Ai, chi hi, Jesu Christ rārānli John the Baptist rākathāwui chi shongfa sārada rākathā chi. Ara hi akpa chi rātao ki chi shongfa kasem chi. Chi lak ni chi. Rāda lak aur hi. Rāda aur nu cho. As kangkum thawui Lungkui ya unique sāna lei de. Lungkui chi ta tiam de de lei de lei chi. Ina ta hi iwui phaklang shi chi ina kya hi hi shan pam lo kapi kya ring phar da. Da hao hao lo hung da ya. Hi khi shok ni la awui texture khi lei de la hi ki ju wi. Wa da da phak zat khi ai, yang. Kharali zat la la. To, jena da yang, hi, da yang. Hi da phar wi akor da la khi sā la ka. Jena tik ta yang da yang. Si da aram yu ta la. Alung hi mai chui sar khai, mai ne mlek sar khai da ya. Yan mai ne kha ta la la, akor ma ning la, alung asā la kha zangfu ji ne, yang. Yan ara hi, ina alung le hi wa ne, zang pam la ka. Alung le ka, mai kha le sā phate. Yan kasā la, sāda mai khut shi kham them la hi. Kha ta la, hi ta hi, ina hi khu khu khai ji pai mung ni ka, kong mar sāo da, hi phung ki ji je. Ta, nao da khui pai re. Shaktiman phani de le no. Ma hi, khui lo ka, chala na ka, da, hai lam tha na khui ba. Hi kham tha ji jang. Tha na de, unique sāna. Acha, kham som le. Kham som hong. Kham som te three li zang yi no, je ne. Arui Bolero, 4 by 4 akha. Ot yu ot phungkhai thing ang yung, thing akui, lungkui phungkhai. Akha wa ta zang hai ne. Je ne, zang ra, je ne sākaphabing khikha tumbing chi, phao, Iwa ngahongwui, mayung, chi ta chi yang zat khi sā la ka, chi rut khui la ta sa da, chu program set sā lum. Ai chi lang ta ja, item thana la ka shem khaya ka ba, chi thera sā lo. Ai. Nao da rai nga sā lo ke. Chi rak ta ba chi, trang chi ar sā ra. Chi ba chi rang ai le part two sao chi ba chi na. Part two, la ka arui, hi wi, Shiki Phung wi opposite li ina, lei lo khai chi. Ina. Oh, chi la lei lo ai de la. Kong phai chi li ina, chi li lei lo ai da khen. Wow. Ina ara chi, iwi, last iwi, hekar, iwi park, ung sem ki no. Wow. Ina chi li arui, Pakmi park, chi ji da la la nao da ba. Chi li la se nim shim pi pan dukan. Artist bing hi. Ai, ina ka artist bing hi. Artist bingwui shim akha sāngasakngai jida. Okay, okay. Laga shim chi thāda shim akha, room akha da sālaga, chiliva arui chim sāda nathumwui art wui da hi display kathā khi kasā hi, showcase sākapam hila, thāda arui hithāda frame bing hi thāda haimingai kha, chiwui wall, chiwui roof kasā katonga hi, arui Tangkhulwui artist bingwui pāngthem, pāng ava zangsakngai jila. Thangmeisona chikha rāngphikda sang. Nimshibingna ngashina window na akha napkasang khi chi. La aming pimi sāra, laga shim chi artist bing room da sākashim thāda. Thangmeisowui chikha rāngphikda sangva chi ngaiwa. Guruna khamong rāsangra, da, da, da. Oi, da, da, sā rāsang char laga, aming chi pimi sāra laga, atam aingso da khi sālaga chili, art da khi sālaga chi akha sāmisi da. Ngarai sānai chiva, thāda katom milākra, thāda chiva chiva, thaklan shokon jo. Ajoina ungla seihāli phuning mihaowa thāda. Ai, chilāka. Pheikar chi thāda thakmeikhavai, thāda phei chili bang first case in thum bing sālapai. Rākhalei kajiva, imphānāra jo. Ili thāda hānglu jikha. Ningchingri eina, yang, pamkei jikhava, art hi sāra. Kajiva, hi, lairik kapiranu, chilāngmeida, amu khekranu, laa kapikapamranu, jang, khikha art wui thāda related khikha hi ot sākapam hili, chili concentrate sāla sāpamkhava. Arui ina laa kapikapam hi, chi kapikapam, khi kamachukpam, mirinwui shongza phaningpam hi, mangmarngai laga. Theilaga khi phungvākapai kha makhalei chi, vāmachuk, vāmachuk, vāmachuklu, vāmachuklu, thāda thākhava, khi kanakla, thāda phaninglaga, chinala, ithumwui Vareshi mirinlila, chungkha okathuiwui ot hi nothākhangai rāzangra. Chieina, artli ningsang kaji hi, ya, okathui otli chākha, thāda malai kashap akha, kala chilāngmeida, ningchingri eina, thāda chimangli phaninglaga, okathui akha lei. Chieina, i ara chishongva mai chā. Okay. Ai, thāda yaothui rākhami vang, ningshihaira jo. Jo. Thāda imphānāi. Chālila thāda samphanglu ram ni. Chithāluise. Arui thāda ishiwui, thāda aruiva huilu huihaolu. Na, na. Hi ning thānao ma. Chithāse thākha. Nila thāda ningshihaira jo. Jo, jo, jo. Okay, arui amei Pakmiwui shimli rālaga ithum imphānāi eina yangpamhaira. Nathumnala ningyāng leira, awui creative sā chi yanglaga, ali song eina leira da shitsang chaowa. Chieina amei Pakmili thāda mangā vāmeiranu, zatvāki chilila nali ningshinaira, thāda ithumli khamong shomi chikha khami vang. Ningshi vote of thanks li, ilila ningshihaira, thāda, thānalaga pamira sākhami vang, chirekda. Okay, ara, ithum thāda khanaowa atamli samphangluise, khanaowa video va ili interesting sālāk haira, rāda rāsāluira, chieina katongana, keep in touch. Okay, bye bye. Okay, ara ithumna interesting sālāk kahaiya ithum hiwui video hili, tailāk kahaiya mi akha, awui shim.